«Үльгэр домогой уутаһаа» гэжэ, мүнөөдэр «Үльгэр домогой уутаһаа» гэжэ уншая. Аха дүү үбэл, хабар, зун, намар. Урдын урда сагта тэнгэри эсэгэтэй, газар эхэтэй дүрбэн аха дүүнэр үбэл, хабар, зун, намар ажаһуудаг һэн ха. Нэгэтэ аха дүүнэр яагаад ээлжэлэн аба эжыдээ хамһалсажа, нэгэ жэл үнгэргэдэг болохомнай гэжэ һанаата болобод. Үбэл ахань уур сухалтай байжа, түрүүн ажалаа эхилбэ. Үдэр богони болгожо, наранай элшэ һулатхаба. Газар хүргэжэ, арбагар сагаан саһа оруулба. Жалгаһаа жабар буулгажа, хамар ама шэмхэбэ. Үхэр мал дааража, дал хашаагай үбэрөөр бэгзылдэбэ. Отхон хабар хүбүүниинь ехэ хүхюун, һанаамгай байгаа. Абынгаа дүү басаган наранда хандан: «Наран абгай, шангаар шарыт, үбэл ахые үлдэе», — гэбэ. Үбэл энээниие дуулажархёод, ехэ уурлажа, үшөө ехээр һалхилба. Хэдышье ехээр оролдоо һаа, юушье хэжэ шадабагүй. Наран үдэр бүри улам шангаар шаража, уһа мүльһэн хайлажа, ургы сэсэг һалбарба. Хаа хаанагүй хурдан горход харьялба. Гэрэй оройһоо дуһалханууд унжылдан, һоёо мүльһэд болошонод. Тиигээд наранай дээрэ гарахада, хайлажа захалнад. Урда орноһоо шубууд айлшаар ниидэн ерэнэ. Иигээд лэ хабар хүбүүнэй ашаар байгаали һэрибэ. Зун гурбадахи ахань ехэ ажалша байгаа. Үдэрһөө үдэртэ наран абгайгаа айхабтар шангаар шаруулжа, аяма халуун болгобо. Тала дайда ногоон хүнжэлөөр хэдэргэжэ, үнгэ бүриин сэсэгүүдээр бүрхөөбэ. Тала дайдаар, ой модоор олон шубуудые жэргүүлбэ. Аадар бороо оруулба. Тала дайда нэмжылгэбэ. Таряа талха ургуулба.